Hello. Mô mĭn ntai hŏ? Ntai. Ntai si bah. Ntai. He lah ueh ma Brah Ndu, jêh ri lah ueh lĕ rngôch ngih Brah he ta aơ. Lah ueh ma lĕ rngôch đŏng phung chroh he tă bơh dăch ngai, ƀă ƀă tă Greensboro, Raleigh, Winston-Salem, jêh ri lĕ rngôch phung he ta aơ, he geh măt răng ndrel tâm kônh leng tâm rnăk vâl yuh mê̆ phi, nâm bu du huê mbơ̆ păng hŏ sĭt ma Kôranh Brah. Ngăn đŏng yơh, he saơ nâm bu tâm nau rêh he kon bunuyh, he geh deh, jêh ri he geh têh, jêh ri he geh rnăk vâl, jêh ri he geh âk ngăn nau ndrai ueh tâm nau rêh he. Bi lah he lah ueh ma Brah Ndu, nâm bu nau Brah Ndu ăn, ntơm bơh saơm nâm bu che he i Ađam, jêh ri păng nâm bu Brah Ndu nơm hŏ rhăk njêng păng tĭng nâm rup Brah Ndu. Jêh ri Brah Ndu ăn ma păng nâm bu nau ueh uĭn, nau ueh maak, nau dơi chiă uănh gar Êđen, nau dơi chiă uănh lĕ rngôch mpô mpa Brah Ndu hŏ njêng jêh. Jêh ri păng dơi gai, dơi mât tâm lĕ rngôch ndô ndơ Brah Ndu hŏ rhăk njêng. Jêh ri Brah Ndu ăn ma che he Ađam nĕ, păng geh nau dơi, păng knŏng tâm dâng Brah Ndu đê̆ dơm. Yor ri he lah ueh ma Brah Ndu, nau Brah Ndu ăn ma kon bunuyh he tâm ntơm saơm, he mâu geh nau ji, mâu geh nau kuet, mâu geh nau khĭt, mâu geh nau ôm, mâu geh nau rngot, mâu geh nau rvê. He geh nâm bu nau rêh n'ho ro. Jêh ri ta nĕ he saơ Brah Ndu he păng ntăm ma che Ađam, păng lah: May dơi chiă uănh lĕ rngôch ndơ tâm gar Êđen aơ. Jêh ri lĕ rngôch play tâm gar Êđen aơ knŏng play gĭt năl nau mhĭk, jêh ri nau ueh, play nây may mâu dơi sa, lĕ play aƀă nây may dơi sa. Bi lah che Ađam he geh nâm du nar, nâm bu geh nau ndơm tât ma ur păng, jêh ri ur păng tŭp nau brah mhĭk ndơm, pĕ play Brah Ndu mâu ăn sa nĕ, jêh ri păng sa, jêh nây păng ăn đŏng i Ađam sa, jêh ri Ađam sa play nây. Tơlah khân păng sa play nây nĕ jêng nâm bu play lĕ Brah Ndu buay mâu dơi ăn sa. Jêh ri khân păng sa nau nây jêng rlau nau vay Brah Ndu. Yor ri tơlah khân păng sa play nây, măt khân păng pơk lin. Tơlah măt khân păng pơk lin nĕ khân păng saơ nâm bu khân păng gĭt năl khân păng nơm, jêng nâm bu kuh rhôk. Jêh ri khân păng nchuăt pôn. Jêh ri joi n'ha si nkŭm khân păng nơm, khân păng pôn đah Brah Ndu. Ta nĕ he saơ Brah Ndu gĭt jêh nau tih khân păng ƀư, Brah Ndu kuăl i Ađam: Hơi Ađam, hơi Ađam, mbah ntŭk may? Jêh ri i Ađam păng lah: Ô Brah Ndu, gâp tih đah may jêh, yor gâp iăt nau bu ur aơ ăn gâp sa play may hŏ buay jêh. Jêh ri i bu ur aơ nduih ma bih. Nĕ he saơ nâm bu tâm bar he khân păng nĕ, nâm bu rlau nau Brah Ndu. Yor ri Brah Ndu rtăp rak ma he kon bunuyh. Jêh ri kon bunuyh păng geh nâm bu nau khĭt. Jêh ri lĕ rngôch neh ntu dơn nau rtăp rak, âk ntil dơn nau tâm rmal. Nĕ he saơ nâm bu nau tât ma he kon bunuyh. Yor ri he lah ueh ma Brah Ndu, nanê̆ nau rŏng Brah Ndu păng mâu chalơi kon bunuyh he. Brah Ndu he păng rŏng hô ngăn ma neh ntu, păng joi trong, gay ma lŏ rklaih tay kon bunuyh tă bơh nau khĭt, tă bơh nau tih nây. Jêh ri păng hŏ ăn jêh Kon du păng Yêsu jŭr ta neh ntu aơ. Ŭch ma bu nơm chroh ma Kon păng nĕ mra geh nau rêh n'ho ro, mâu mra rai yot ôh. Nar aơ nâm bu he tât ta aơ he ndrai nâm bu du huê du che phi aơ, nâm bu păng lĕ sĭt ma Kôranh Brah. Tâm rnglay săk nar aơ he saơ păng hŏ tâm nkhah đah he. Bi lah he geh nâm bu nau kâp gân, yor he geh nau chroh tâm Kôranh Brah. Nâm bu mâm nau kâp gân nây, nây jêng nâm bu nau nkoch bri he uănh ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi tâm mông aơ. Gâp lah ueh ma Brah Ndu, tơlah he geh samƀŭt nau Brah Ndu ngơi, dăn lĕ rngôch he pơk ndrel ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi tâm du rơh Kôrintô nkô̆ 15, ntrong 20 tât ntrong 23. Nếu chúng ta có sách Kinh Thánh, xin chúng ta cùng nhau mở sách thứ nhất Cô-rinh-tô, đoạn 15, câu 20 cho đến câu 23. Đó là phân đoạn Kinh Thánh mà tôi muốn chia sẻ cho tất cả chúng ta ở đây giờ này. Everyone here, please be open in the book of 1 Corinthians, chapter 15, from verse 23, 20 to verse 23. This is the book I want to share to everyone of us here today. Yor ri he lah ueh ma Brah Ndu, tơlah he saơ jêh tâm ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi aơ, ê lor ma gâp tâm pă nau Brah Ndu ngơi aơ ma phung he ta aơ, dăn he pơk ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi tâm du rơh Kôrintô, nkô̆ 15, ntrong 20 tât ta ntrong 23, gâp dăn răk. Ƀiălah aƀaơ, Brah Krist dâk rêh tay jêh tă bơh nau khât. Păng jêng play bôk jan ma phung khât jêh. Yor tă bơh du huê bunuyh geh nau khât, tâm ban lĕ yor ma du huê bunuyh geh nau dâk rêh tay tă bơh nau khât. Tâm ban ma Y-Ađam lĕ rngôch khât dadê, tâm ban lĕ tâm Brah Krist lĕ rngôch bunuyh mra dâk rêh tay dadê. Ƀiălah ăp nơm tĭng dăp rep êng păng nơm. Brah Krist jêng play bôk jan, tât ta nar Brah Krist tâm mpơl, phung bunuyh jêng phung păng mra dâk rêh tay. He lah ueh Brah Ndu, ê lor he tâm pă nau Brah Ndu ngơi aơ, dăn he bĭch măt gâp mbơh sơm. Ơi Mbơ̆ Brah Ndu, lŏ du tơ̆ đŏng kon lah ueh ma May. Mbơ̆ ơi, du mông aơ kon răk tâm pă tâm nau May ngơi tâm du rơh Kôrintô nkô̆ 15, ntrong 20 tât ntrong 23 aơ. Ê lor ma kon tâm pă nau khlay May aơ, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, kon mbơh sơm kon jao mông aơ tâm ti Brah May. Lor lơn Mbơ̆ ơi, dăn May pơk măt nau mĭn kon. Bâr ngơi kon dơi blao geh nau gĭt rbăng, nau blao mĭn tă bơh May nơm. Jêh ri pơk đŏng bâr mbung kon dơi blao hăn nti tâm pă nau May ngơi aơ ma lĕ rngôch phung kon biăp May dôl gŭ tâm jrô aơ, tâm mông aơ, ơ Brah Ndu. Lah ueh May Mbơ̆ ơi, dăn Brah Huêng Ueh May săm pơk nau May ngơi, săm nti nau May ngơi aơ ma lĕ rngôch phung hên tâm ngih rƀŭn aơ, tâm ôi aơ, ơ Kôranh Brah. Lah ueh May Mbơ̆ Brah Ndu ơi, ê lor ma kon tâm pă nau khlay May, dăn May gŭ ndrel ma kon, May gŭ ndrel lĕ rngôch phung oh nô hên ma pơk bôk tôr khân păng. Ăn blao rkêng tôr iăt nau May, iăt prăp, jêh ri chroh đah nau May ngơi, ơ Kôranh Brah. Lah ueh May Mbơ̆ ơi, ê lor kon tâm pă nau khlay May mông aơ, kon jao lor mông aơ tâm ti Brah May. Kon mbơh sơm lah ueh ma Mbơ̆ Brah Ndu ta amoh Yêsu Krist. Amen. Ri he lah ueh ma Brah Ndu, nây jêng he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi aơ, jêng geh đŏng nâm bu phung ƀon lan păng, geh đŏng phung rlăng ma păng, jêh ri hŏ phŏng păng, jêh ri hŏ nkhât păng, jêh ri bu păng păng ta si tâm rkăng, jêh ri bu tăp păng ta môch, jêh ri tăch pe nar păng dâk rêh đŏng. Nây he saơ tâm nau samƀŭt tâm du rơh Kôrintô nkô̆ 15 ntrong 20 păng lah, Brah Yêsu dâk rêh jêh tă bơh khât nây. Nau nây păng jêng nâm bu play bôk jan. Tơlah păng jêng play bôk jan nây mâm ƀư, nâm bu tâm ntrong 23 nây. Lĕ rngôch he, phung mbu nơm jêng phung păng. Tâm nar nglĕ dŭt nây, he ăt dâk rêh tâm ban ma Kôranh Brah Yêsu he đŏng. Nây jêng nâm bu tâm nau păng lah tâm ntrong 23 aơ. Lĕ rngôch mbu nơm jêng phung păng. Tâm nar nglĕ dŭt, tâm nar păng plơ̆ văch, he mra lŏ dâk rêh tay. Jêh ri he saơ đŏng tâm ntrong 21, hênh ma ntrong 22 nây păng lah. Yor tă bơh du huê bunuyh, jêh ri nau khât păng tât ta neh ntu aơ. Mbu nơm i tă bơh du huê bunuyh nây, păng sĭt lah nâm bu tâm ntrong 22 nây jêng tă bơh che he Y-Ađam. Yor tă bơh păng rlau nau Brah Ndu ngơi. Brah Ndu ntăm ma păng, mâu dơi sa play i gĭt năl nau ueh jêh ri nau mhĭk nây, tơlah sa play nây he mra khât. Brah Ndu mbơh lor jêh, ƀiălah che he Y-Ađam păng hŏ rlau nau Brah Ndu. Păng sŏk play nây păng sa, yor nau nây yơh nau khât tât ma neh ntu. Jêh ri lah ueh ma Brah Ndu đŏng nau Brah Ndu ngơi lah đŏng tâm ntrong 21 nây. Yor tă bơh du huê, jêh ri lĕ rngôch bunuyh mra dâk rêh đŏng. Yor tă ma du huê, lĕ rngôch bunuyh mra dâk rêh đŏng, mbu nơm i tă ma du huê aơ, jêh ri lĕ rngôch bunuyh nây dâk rêh nây. Nây jêng he saơ nâm bu Kôranh Brah he Yêsu Krist. Păng hŏ khât jêh, bu tăp păng ta môch pe nar, ƀiălah tât nar tal pe păng lŏ dâk rêh tay. Nây he saơ nâm bu yor tă bơh du huê păng dâk rêh nây. Nâm bu nau Brah Ndu ngơi kơp păng jêng nơm dâk rêh. Nâm bu tâm ban ma play bôk yan. Nau păng dâk rêh nây păng jêng bunuyh dâk rêh lor. Jêh ri lĕ rngôch mbu nơm jêng phung păng nây tâm nar rkêng lôch mra dâk rêh lĕ rngôch. Nây he saơ nâm bu nau Brah Ndu ngơi păng lah, yor tă bơh du huê lĕ rngôch mra dâk rêh đŏng. Yor ri he lah ueh ma Brah Ndu tâm nau Brah Ndu ngơi nar aơ nây, he ŭch ăn ndrel bôk nau he nti nây jêng: Phung khât tâm Kôranh Brah mra dâk rêh tay. Nây jêng bôk nau he nti, phung khât tâm Kôranh Brah mra dâk rêh tay. Nar aơ he saơ nâm bu du che bri aơ păng hŏ tâm rnglay săk păng hŏ khât jêh. Ƀiălah nar aơ nâm bu tâm huêng păng, păng mâu hôm gŭ hênh he ta ôh. Păng mâu hôm gŭ ta neh ntu aơ. Tâm huêng păng nar aơ păng lĕ mâp Kôranh Brah Yêsu tâm ƀon ueh ta kalơ ri. Tơlah he mâu iăt nau nây, tơlah ta gĭt mra mbơh đŏng nau Brah Ndu ngơi ma phung he. Yor ri he lah ueh ma Brah Ndu, trong tơm he ŭch tâm pă ndrel tâm măng aơ ma lĕ rngôch phung he jêng tâm ndrong 21, n'hanh ma ndrong 22 păng lah: Yor tă bơh du huê bunuyh geh nau khât. Tâm ban lĕ: Yor ma du huê bunuyh geh nau dâk rêh tay tă bơh nau khât. Tâm ban ma i Ađam lĕ rngôch khât dadê. Tâm ban lĕ: Tâm Brah Krist lĕ rngôch bunuyh mra dâk rêh tay dadê. Du rơh Kôrintô nkô̆ 15, ndrong 21 tât ndrong 22 aơ. Nây jêng nâm bu trong tơm he iăt ndrel tâm ôi aơ. Yor ri he lah ueh ma Brah Ndu, yor tă bơh du huê nâm bu che he i Ađam nau khât tât ma lĕ rngôch bunuyh he. Nây jêng trong tơm he. Jêh ri păng lah đŏng: Yor tă bơh du huê nâm bu tâm Brah Krist lĕ rngôch bunuyh mra dâk rêh tay dadê. Lĕ rngôch bunuyh mra dâk rêh tay dadê. Nây he saơ nâm bu nau Brah Ndu ngơi tâm trong tơm he uănh mbơh rah vah ma he tâm nau khât he mra lŏ dâk rêh tay. Tĭng jŏ nau he mra lŏ dâk rêh tay. Nây jêng he saơ tâm nar nglĕ dŭt, tâm nar Kôranh Brah he plơ̆ văch. Yor ri he lah ueh ma Brah Ndu, tâm nau Brah Ndu ngơi he uănh aơ gâp ŭch tâm pă geh puăn ntil têh aơ. Ntil têh ta nguay jêng: Brah Krist jêng play dak bôk ma phung khât. Nây jêng nâm bu ntil nguay têh. Ntil bar têh: Yor tă bơh du huê bunuyh nau khât tât jêh. Nây he saơ nau nchih tĭng tâm ma ndrong 21a, 22a. Jêh ri ntil pe têh: Yor tă bơh du huê bunuyh đŏng nau dâk rêh bơh phung khât tât jêh. He saơ nau nchih tâm ndrong 21b, jêh ri n'hanh ma ndrong 22b. Jêh ri ntil puăn têh đŏng: Phung chroh jêng ndơ Brah Krist mra dâk rêh tay tâm nar păng plơ̆ văch. Nây he saơ jêng nau kăp gân ma he. He phung chroh mbu dê ndơ? Ntŭk mpeh he gŭ? He phung chroh he jêng ndơ Brah Ndu. He jêng ndơ Kôranh Brah Yêsu. He jêng mpeh ma Kôranh Brah Yêsu. Tĭng nâm păng lah ta aơ phung chroh jêng ndơ Brah Krist mra dâk rêh tay tâm nar păng plơ̆ văch. Nây he saơ tâm puăn ntil têh aơ he ŭch tâm pă ndrel ma lĕ rngôch phung he tâm măng aơ. Yor ri he hăn ndrel lor tâm ntil nguay têh aơ: Brah Krist jêng play dak bôk ma phung khât. Tĭng nâm nau nchih tâm ndrong 20a. Tâm ndrong 20a păng lah: Ƀiălah aƀaơ Brah Krist dâk rêh tay jêh tă bơh nau khât. Nây jêng păng nau mbơh rah vah ma he, Brah Krist hŏ dâk rêh tay jêh tă bơh nau khât. Tâm ndrong 20b păng lah: Păng jêng play bôk yan ma phung khât jêh. Păng jêng nâm bu nau dâk rêh lor lơn ma phung khât jêh. Păng tâm tât đah play bôk yan. Păng jêng play bôk yan ma phung khât jêh, nâm bu Kôranh Brah Yêsu jêng nơm hŏ dâk rêh jêh tă bơh nau khât. Nâm bu păng nây jêng nâm bu nơm dâk rêh dak bôk. Jêh ri pakơi nây phung he ăt mra geh nau dâk rêh tâm ban ma Kôranh Brah he Yêsu đŏng. Jêh ri nau he ôp kơt aơ: Moh geh nau khlay ma phung khât tơlah Brah Yêsu hŏ dâk rêh jêh bơh khât? Có sự liên quan gì đối với sự sống lại của Chúa Giêsu với những người đã chết? Có sự liên quan gì? Chúa Giêsu chết thì Ngài đã sống lại rồi. Nhưng mà sự sống lại của Chúa Giêsu đó có sự liên quan gì với những người chết? Có sự liên quan gì không? Đó là điều chúng ta muốn hỏi. Thực ra, Kinh Thánh đã hứa và Kinh Thánh đã nói cho chúng ta biết rất nhiều. Nó có sự liên quan giữa sự sống lại của Chúa Giêsu và những người đã chết. Nghĩa là Chúa Giêsu sống lại rồi.